Hin Kimberly, wilik weh 14 haab' eh kinpatinik pan Tij pan Taq Tz'unuj eh wilkiin pan rukab' q'ahch reh tijinik. Pan wab'ixb'aal inwilow kiq'ehtjiik taqe ha'lak'un. Wilkeeb' ajaawb'ees nkik'uhb'alej kiha'lak'uun chi tokoom ruwii' eh wilkeeb' ajaawb'ees ma' q'e' ta kiq'orik ruuk' kiha'lak'uun eh ma' kib'irjik taj. Wilik pech ma' wo' kik'axarik. Re' nutuut yu'naak wilik pan jenaj tzuhb'aal keh tuutb'ees eh ajaawb'ees, aha' xkik'ul chik kitijiniik chi riij ruk'ihsjiik pan ruwii'. Ntiox reh ruuk' rutob'iniik i ajaawb'esil reh Suecia ruuk' UNICEF eh molaab' Fundación Sobreviviente. K'ahchi' kooj chi rukojariik kamanb'al reh kik'ihsjiik ha'lak'un pan korkilal. Kok' ixq'un eh q'ahxoqaq ruuk' kik'axariik eh kik'ihsjiik pan ruwii'. Re' qajwanik ruuk' rukojariik i kamanb'al wili nqaaj chi re' taqe ajaawb'ees, tuutb'ees eh aj ilool nkikoj pan ruman re' ruk'ihsjiik pan ruwii' taqe ha'lak'un eh ne nkisach wach taqe ruwii' i k'ihsanik pan q'ojooj eh sak'ooj nb'anarik naq chaloq pan kik'isinaal oon rajlaal. Xnutijej ruuk' i huuj wili kiq'ilariik eh kik'uhb'aljiik nuha'lak'uun pan ruwii' rub'ehel reh chi suq ne kik'acharik eh ruuk' kik'axariik pan suqkilal, holwachiil eh pan q'unil. Re're' k'ahchi' qatijem eh ar wo' wilkooj ruuk' ruk'uhtjiik keh taqe tuutb'ees. Nqayuq'eej taqe tuut reh chi ne wo' kichalik reh rutijiljiik eh wila' re' kituut eh kajaaw xk'uhtanik keh k'uhb'alinik oon q'ilooj pan q'ojooj oon sak'ooj, ajwaal wach chi re' keh ne nkilow kiha'lak'uun pan chaq'lamkilal. Ruuk' ra' ri'sil rukojariik i kamanb'al wili, nqakapaaj jenaj rujalariik wach na'ojb'alil eh wih'ik pan paat eh pan nab'ixb'al. Inuq'or chi re' kamanb'al reh k'ihsanik pan korkilal xtil ne irutob'eej i wab'ixb'aal reh chi re' taqe ajaawb'ees ma' ne ta chik nkik'ihsaj pan josq'iil kiha'lak'uun eh chi ne nkik'uhb'alej pan suqkilal ruuk' ruk'uhtjiik q'orik ruuk' k'axooj eh re're' ne qojrutob'eej.